Rata mo kompor gas, kami tong rak tungku. Pau menderitana kawin rak ien, bapa anak-anak iden. Ah, dah. Kalak rata mo kompor gas, mo kolkas mo, mo Honda lembaru mo. Kami tong rak tungku. Gen kecapana sen en. Kade ma lot jabu kalak pate mende rupana. Serik nem kom kari hen me, metungken. Beras poda mang lot kidah en, kade mo dijarangken, beras poda lot. Gen keceta mengamu en. Bapa anakna. Mike ko? Beras tahan lot, bapa anakna. Mike nggo ia pe, bapa anak ndai. Idah poda. Puas naluk sapo. Idi beras poda. Kade mo mbak kukak ko mo merepet en. Ah, mela kuakap adi ka imura kami. Akap ka idah ka kena kade no. Weh. Nah, akam na. Repet ang kerajona merepet. Enda beras mak lot, kona kerajomu hade merokok, rokok melepas mang, ngopi mang ko hade, metogel enggo sekali nai, beras mak lot sendah, cek kade mo kita pangan. Rangen aku, kade kita pangan. Cakari si kurang wamu da. Ya, mula lo baka sabar luwe ya. Dah, sudah ko betul. Sen, ko pe merepet, ami bingung aku jadina. Di takal ke meputar. Lulu si gadei, beras. Ko pe merepet, ami bingung aku jadina. Mula bagene nai, bageken rak lubang cuping ni, lubang igung ni, cereken aku. Cereken, masa tem cereken aku. Mbue nai ngo kudapet bage konen, bage lengkupa pe lot, bage wala kihek dapetku nai ngi. Entang kona kerja, sitoh ko. Mekade no ko punguh konen. Kain pada si kurang lamen da, sepunguh nami kerajomu. Mbue deng kelek si kurang nen na, sitoh kona. Mbue deng kelek kurang, nauzubillah pate buena. Kalak tetangga sapo te meremas mang ia, meremas menggelang tangan. Aku lang ket emas, kade poda lot, sa emas poda lot, sitoh ko. En ise pana si salah en, pentua mo kate si salah en, toh ko. Kunina ko kupido kona, dokken na mo nina jinamu 40 juta. Toh ko manggia. Ugong kona merutang kredit begenen. Soh begenen aku tong merutang mekredit begenen. Soh begenen. Begenen nggo manak ta tellu ade. Soh begenen sa lunas poda deng koperasi wari. Tama on tambah mebungen na, bingung aku ngen bingung. Pentua salah na, kasa kit kona sekel, kasa terimamu mang, kasa usahaken ko mang, sanga ko kredit. Impo ku mang ko kuidah ya, senyum ko mang, tama mang aku ya. Kula ko mang pentua aku sula makna, begenen menesel long aku ngubak konen. Aku si menesel. Kade nai ngo tugen lah. Ah. Sapo orang merepet, mo warung biar aku ade utang atong buena. Mike nai ngo cakari neng catugen jauh tuanku. Yo, adi kepek puasi, wakan pek tanggal 10. Wakan yang kade makan cek. Cek. Ikan tenggiri, ikan nila, pasti sendah sapona. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Kundul. Kundul. Kena kade ne? Kena stong? Nda boi aku, Pak. Tellu ari ngo aku makaon kiki poda. Tellu ari? Uwe. Sekali usaha tellu ari? Kade poda. Mo. Daunku. Koyok poda tu toko le, cek. Koyok poda. Pak. Dah. Aku lah ko. Nagih kai den? Oda lot kepengku, Pak. Kade ku poda lot, tipi ku pengok na tai kira na. Ngo bulan 10 en mula oda bu kade. Atas en aku kena kade. Masa de mule, Pak, mangan poda kam sewaren. Anak ko di pepeok sapo. Iya. Anak wading ngelem otak ya ko, Pak. Masa mati ini. Guna begi, orang mang sampai TV deh. Nah, Pak. Balik ami balik ko, Pak. Tadi kan mau macam sehat bisa pun kau aja, Pak. Bisa, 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 bisa. Bagi balik ami aku le, ro. Nah, Bapak. Sampulun kaya anu, aku bener, ro. Maaf le, Pak, dah. Ike pe kone, Pak. Nah, nah, Pak, dah. Balik aku le, ro. Uwe. Bagi nai, bagi? Oh, aku merahi kai deh. Merahi sapo pahi olo. Kade, nagih utang. Nagih utang. Tapi kan ira tong sehat. Aja rahi kele ira. Karena nu kepotong ni, mengenai tellu wari na kecil. Orang kata. Jadi, restu kong. Begina. Aku pe, kai kok ira. Aku aja pakai tegar ira. Oke kan desen dah. Nah. Cukup ya, lain cukup ya, kok. Ayo kita, kita. Oh, tiga, oh, dia, lawan le. Lawan. Dai, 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 tambah. Wati, tiga bin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, dage. Kundul ke. Enda le sitok na, senina. Oh, makasih dah. Enda ma sitok ane, senina, dah. Oh. Uwe, makasih dah. Kena kade mang ko, senina? Ah, ema tetelua kan. Sabu gora pengi kiri cari ya, bok go nambing no. Ya, bune ja masa anu ben. Ah, lo gora em no koko yo pe payah be. Iya. Iya. Nah, ko muat no kawak jabu kuno, gen manis dunia asa pentuan anggo. Jadi, ini mau ceritanya? Ya, bagian matien lah ya. Pawah kira hen tu, senina. Ya, ya. Sebenarnya ada pun ceritanya. Ya, aku mau upah, ndak, bagus ya, Pak, ya. Iya, aku ini mana ya? Ini pe kena ketua yang mana teman? Kan merutang den. Ya, aku mesti mau kita sini nadan, Bun. Ah, ya, pola sendiri yang minta apa. Padahal, satu te orang bener. Ini, Bun. Ini sini nyata main. Senang, mau. Aku yang kita dia merasa jadi, mau kita jadi dia, deh. Mesti na aku bagi balik le kami, Ru. Nah. Makasih dah. Sehat dah. Senina. Oh, Pak, bina pangan ne. Ike nai mangan, Pak? Iya. Nang ambing ko. Pangani hami pangani. Ngo kuakali gak ia didei. Gimana nami ko, Pak? Ula ka merahun. Ya, merahun nimu. Asa tong aku mati sekali nani umakmu. Konen pe.